Mah, mah hi, hong ci khin ahih ciang zo khin kisa lel ing. Mah tawh thum pan a nih in a hong thau kha nuai ciangin a zo khin kisa. Tua ciangin a, den a a nunung pen a hong gen. Adam koi hiam na hiam ci-in a na zong kei hi. Adam in a zi thu mang hi ven, a zi thupi zaw lo ding maw? Tua ciangin a, i leitung mahmah den a, i mihing a bawl dingin a thu a kikupna a numei pa lo ding ci. Kuamah kibawl nai lo ahih ciang a pa lo. Maw? Tua ciangin tu laitakin a hih leitungah numei thupi zaw maw, pasal thupi zaw maw ci a kikum ahih ciangin a, leitungah pen numei mah thupi zaw hi ci-in a khat beng gen nuam lai ing. Bang hang hiam cih leh tuni a thupi mahmah ci a hong gengen uh pasal khempeuh numei sung panin hong piang hi. Tua ahih manin a numei mah thupi zaw teitei hi ci hong gen nuam ing. Tua khit ciang hih leitung mipilte mahmah in zong bang na ci hiam cih leh, luai a vei nu i khut pen in a leitung uk hi ci zen ai ve. Ai na, ပုခက်လွှဲသော မိခင်၏ လက်သည် ကမ္ဘာကို အုပ်စိုးနိုင်သည် mate. I kumpite khawng nu sung pan a hong piang di ve ahih manin a numeite mah thupi zaw hi. Kumpite khawng pen nupite i makaihna. A inn sungah a masa penpen a sia uh pen, den a siamah en hong gen khin, nute hi ci, pate ci lo hi. Tua ahih manin a leitungah ei a dingin pilna dingah ahi zongin a tuamtuam ci ni maw? Siamna, pilna i ngah theihna ding nute mah a khanna hi ci, tuni-in a ciamteh tek ding hi hang. Kahla a lian 2 a neu 19-na bangah, zanin thothem thum inla na tate a ding thu ngetsak in ci ve. Tate a ding thu a ngetsak pen a tamzaw nupite hi sese. Kei muh dan bang, ko innkuan sung dan bang, zana khanlawh ciangin tho in thu nget ding pen haksa mahmah hi ve. Siapa bang vak le gim kisa pian tho zo khol lo maw? Tua hi-in a nute pen a thupi penpen mah hi ci hong gen nuam veve ing. Tua ciangin a, hih leitungah pasalte a siasak numeite hi ci a hong gengen uh pen, tua a siasak numeite hi-in a hoihsak kik zong numeite mah hi. Na sang siam uh na. Pasalte zong sang siam e. Lungdam e. Tua ciangin a, i Lai Siangtho sung khawng a zong bang teng om hiam cih leh, numeite pen a thupi dan. Pasalte, kumpite mai khawng a hangsan a, a si ngam a a va pai om lo, Esther kumpinu bang va pai ahi ve maw, numei a thupi dan. Tua ciang a tomin a gen ziauziau ni. Esther kumpinu khat, tua khit teh a thuman a citak mahmah. Pasalte in a, a zi nungzui in a nu le a pa va nusia ngam mahmah lo. Ruth in a nu a pa a beh a phung a biakna nangawn nusia a teng bang van zui cih khawng e. Ruth te khawng pen numei hoih mahmah, citak mahmah hi ci-in a Lai Siangtho sung ah kigen ahih manin a, numei pen a hoih takpi mah hi cih thei teng ni. Den a, i Lai Siangtho thei lo in a, Siamah AyeCing hong dong a ci pen, aman a thu na thei lo ahih ciangin ken hilh. Ezekiel a lian 18 a neu 2-na sungah, nute lenggah thuk nek, tate a ha kim ci lo in, pate lenggah thuk nek, tate a ha kim hi ci lai zen ai ve. Pate a gina kei leh tate zong gina lo. Na sang siam uh na. Nute mah thupi zaw hi cih hih tengah zong kimu thei hi. Tua ciangin a, leitungah hih Israel te hun lai-in a Egypt gam pan hong pai tak uh ciang Israel te pen lampi khawng ah zong kitawng ngeingai. Buai mahmah, tuate thu hong khen dingin a, Deborah numei mah a ve thu khen. Taya miah taktakin a thu khen hi ci mate. Za ngei lel ni. Numeite pen thupi thei mahmah hi. Tua ciang Miriam te khawng zong e. Mosi tawh, Aaron tawh, Miriam tawh makai, Israel te makai in a, numei makai mate. Tua bangin a hong om uh hi. Tua ciang, den a nupite tate a dingah a thupina Hannah bang e. A tawntunga thu ngen, kamsang mate. Luka lian 2 a neu 36 panin a na sim le uh cin. Den a Nu Zen in zong gen khin. Kum 7 sung bek pasal nei ci Hannah bang maw. Tua khit ciangin a, kum tampi tak amah meigong in a om hi ci. Lai Siangtho sungah numeite zong a hoih vive mah na hi ciangin a, numeite pen a koikoi ah a hoih vive mah ahi lam khawng hi. Tua ciang hih leitungah manpha i sak penpen bang a hia le? Na lakah suang manpha. Zi hoihte suang manpha sangin manpha zaw hi. Halleluiah. Numeite thupi mah bang hi lo hia? Tua hi na, den a i gen khel lo zo phawk ni na nai cing ta ciang na, a vekpi a chunga kong gen nop a, pasalten ka thupi mahmah uh hi a cih pen numeite sung panin a piangin a masa pen a sia uh numei hi cih, nute hi cih kong gen nuam ing.